नमस्कार। त्रिक्खे सुआल दे इस अंक च अज्ज तुंʼदी मलाटी करा करने आं मशहूर डोगरी लखारी शंभू राम प्यासा हुंदे कन्नै। शंभू जी, तुस मते चिरे थमां डोगरी च लिखा करदे ओ। सभनें शा पैह्लें तुस अपने कम्मै पर आपूं गै लोऽ पाओ। मेरा नांऽ शंभू राम प्यासा ऐ ते मेरा जन्म 11 जनवरी 1960 गी ग्रां कोठे सैनिया, तहसील बिश्नाह, जिला जम्मू च होआ। मेरे पिता श्री दा नांऽ श्री गौरी शंकर ऐ ते मेरी माता हुंदा नांऽ श्रीमती कुशल्या देवी ऐ। मैं डोगरी च एमए कीती ही ते ओह्दे च बाद जेह्ड़ा मेरा बड़ा रुझान हा लिखने च, और सभनें थमां पैह्लें मैं जेह्ड़ियां अपनी मेरी क्हानी लिखी, ओह् मां क्हानी ही ते मेरियां त्रै कताबां छपी दियां न। दो क्हानी संग्रह ऐ, इक कविता संग्रह। क्हानी संग्रह जेह्ड़ी ऐ, पैह्ली ऐ त्रिप त्रिप अत्थरू, ओह्दे च 13 क्हानियां न ते तंदां रिश्ते जेह्ड़ी दूई संग्रह ऐ, ओह्दे च 17 क्हानियां न। और जेह्ड़ी मेरी चेतें दी बुछकड़ी कविता संग्रह ऐ, ओह्दे च 67 कविता ते गीत न। ते इʼयां एह् सारी त्रै कताबें उप्पर जेह्ड़ा इʼनें भूमिका लिखी दी ऐ, ओह् डाक्टर ज्ञान सिंह होरें लिखी दी ऐ। मैं उंʼदा बड़ा धन्नवादी आं। डोगरी दे अठमें शेड्यूल च आने पर मते सारे लोकें गी इʼयां लग्गेआ जे डोगरी भाशा दा बड़ा उत्थान होग। क्या तुस समझदे ओ कि ऐसा होआ? डोगरी भाशा अठमें शेड्यूल च 22 दिसंबर 2003 गी आई ही ते असेंगी बड़ी खुशी होई ही कि जे साढ़े मते सारे कम्म पिच्छे पेदे हे और असें सोचेआ कि एह्दे कन्नै मता सारा फायदा होग। पर जिन्नी असें उम्मीद लाई दी ही, इन्ना फायदा होया नेईं। मती सारियां साढ़ियां संस्था जेह्ड़ियां बनी दियां न, उंʼदे कन्नै केह् होया कि डोगरी अठमें शेड्यूल च आने कारण फिर बी उत्थै गै, जिन्ना यूनिवर्सिटी अस आखने आं कि डोगरी डिपार्टमेंट च त्रै कताबां लैंदियां हियां पैह्लें, ते अजें बी त्रै कताबां लैंदियां न। ओह्दे बाद जिन्ना दूरदर्शन हा, दूरदर्शन तकरीबन बंद होने दे कगार उप्पर आई गेदा ऐ, और डोगरी च जेह्ड़ा मता कम्म होआ करदा ऐ, ओह् सिर्फ रेडियो कश्मीर जम्मू, जिसी अस आकाशवाणी जम्मू आखने आं, ते कल्चर अकैडमी जम्मू पासै बी मता सारा डोगरी दा कम्म कीता जंदा ऐ, की जे मते सारे लखारियें गी बी हून माली मदाद दित्ती जंदी ऐ, और ओह्दे च उत्थान ताईं असेंगी आपूं कट्ठे होइयै कम्म करना पौना ऐ। सारें गी निजी स्वार्थ छड्डियै असें कट्ठे होइयै डोगरी दे उत्थान ताईं कम्म करने पौना ऐ और ग्राएं पिंडें च अपने पाठक मते बनाने पौने न। मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन दी गल्ल कीती जा तां फिर जम्मू च अखबारां बी निकलदियां न, कल्चरल अकैडमी बी ऐ, रेडियो स्टेशन बी ऐ, टेलीविजन स्टेशन बी ऐ। तुस केह् समझदे ओ कि लखारियें गी इʼनें सारी आर्गेनाइजेशन थमां फायदा थ्होंदा ऐ? राजेश्वर जी, जिʼयां तुसेंगी पता ऐ जे जेह्ड़ा प्रिंट मीडिया ऐ जां मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन ऐ, ओह् अज्जकल हर जगह, प्रिंट मीडिया बी ऐ, इलैक्ट्रॉनिक मीडिया बी ऐ, ते ओह्दे कन्नै अस अपनी गल्लबात रक्खी सकने आं। पर जित्थै साढ़ा प्रिंट मीडिया ऐ, हून साढ़े च जेह्ड़ी डोगरी इक अखबार निकलदी ही, शुभ प्रभात, ओह् बी बंद होई गेई। और दूरदर्शन जेह्ड़ा, ओह् बंद होने दे कगार उप्पर ऐ। डोगरी आस्तै दूरदर्शन दे मते सारे कम्म होने हे, पर ओह् नेईं होआ करदे। उत्थै सानूं थोह्ड़ी निराशा होंदी ऐ। और एह्दे कन्नै नुकसान एह् होंदा कि हून लखारी खासकर कुत्थै जा? प्रिंट मीडिया च मते सारे उर्दू, हिंदी च कम्म होआ करदे न, पर डोगरी च नेईं ऐ। ते ओह् लोड़ ऐ इसलै कि डोगरी दी कोई पत्रिका जां पत्तर निकलना चाहिदा। अजकल अखबारें च नित नमें अवार्ड नमें लखारियें थ्होआ करदे न, पराने लखारियें थ्होआ करदे न। क्या कोई अवार्ड दा पैरामीटर बी होना चाहिदा ऐ? तुस केह् समझदे ओ कि ऐसे अवार्ड जिंʼदी कोई क्रेडिबिलिटी नेईं होंदी, ओह्दे कन्नै लखारी उत्साहत होंदा ऐ जां फिर कुतै ना कुतै नुकसानदेह बी साबत होंदा ऐ? जिʼयां तुसेंगी पता जे अस अखबारें च रोज पढ़दे रौह्ने आं जे साढ़े जेह्ड़े लखारी न, ओह् बड़ा अच्छा कम्म करा करदे न और मती सारी संस्थाएं जेह्ड़ियां न, उʼनेंगी सम्मानित बी करा करदियां न, मते सारे अवार्ड देआ करदे न। लेकिन कोई ना कोई ओह्दा पैरामीटर होना चाहिदा तां जे लखारी गी उत्साह ते मिलै, पर ओह्दे च ओह्दी क्रेडिबिलिटी होना बड़ा जरूरी ऐ। ऐसा नेईं होवै कि उसी अवार्ड मिलने दे परैंत ओह् बंदा थोह्ड़ा एह् सोचना शुरू होई जाए कि मिगी अवार्ड मिली ऐ ते उसी जेह्ड़ा फायदा होना हा, ओह्दे बाद उसी कुतै नुकसान निं होवै। इस बास्तै पैरामीटर जरूर होने चाहिदे। अवार्ड देने आस्तै कुसी मिलना, कैह्दे पर मिलना, और मैं सोचना कि एह्दे उप्पर पारदर्शता बी होनी चाहिदी एह्दे च कि कुसी-कुसी अवार्ड दित्ता